Tiang, taler pamilet sami sané tresna sihin titiang. Sedurung wimbakara masatua Bali krama istri, Bulan Bahasa Bali kaping enam, Kabupaten Badung jagi kakawitin, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, sedurung wimbakara puniki jagi kakawitin, lugrayang titiang jagi ngwedarang indik tata cara ngamargiang wimbakara malih jebos majeng ring pamilet sareng sami. Swastiastu. Mriki itu. Kapertama, nomor 1 boleh mriki. Indik galah utawi waktu, nggih, jagi kaitung, nggih, itu, sawusan pamilet sareng sami nguncarang Om Swastiastu. Nika kacihnayang antuk klentong. Asiki. Tuh, apisan nggih. Raris riwusan sampun galahé 12 menit, nika wénten klentong ping kalih. Nggih. Nah, ri sampuné puput 15 menit, nika para pamilet patut muputang satwané punika macihna antuk klentong ping tiga. Nggih. Sané mangkin jagi kakawitin antuk, oh, ampura. Niki wénten jagi kawedar indik pangumuman Jayanti jagi kalaksanayang malih jebos kirang langkung galah setengah 4 soré. Ring panggung utama. Tiang nunas majeng ring pamilet sané tampil ring rahina mangkin mangda nyantos pangumumané. Nggih. Sané mangkin tunas titiang majeng ring pamilet nomor undi 26 mangda siaga ring ungkur panggung, durusang. Inggih. Yéning sampun siaga durusang ka arep. Iki? Iki lho. Oh, pas berarti. Mana, mana, mana? Nih. Cek, Pak. You stopwatch kan, ya?